अरे बेटा। ए दादी, ए दादी, राम राम। राम राम बेटा, राम राम। अरे बेटा। हाँ दादी। आजकल अपने गांव में सबतै बड़ा अफसर कौन सै? ए दादी, गांव में सबतै बड़ा अफसर तो पटवारी होवे सै। अच्छा अच्छा बेटा, पटवारी होवे सै। हाँ दादी। ठीक सै बेटा, चालूं घरां। सुनो सुनो, गांव में 2 दिन के लिए कर्फ्यू लगा दिया गया है। कोई आदमी अपने घर से बाहर नहीं घूमेगा। 2 मिनट ठंडी हवा खा लें, फिर भीतरे जाना है भाई। के करां? 2 मिनट बैठे रहां खाट पे। भाई। हाँ जी। तेरे को पता नहीं गांव में कर्फ्यू लग रहा है, हैं? यहाँ क्या कर रहा है तू? चल थाने, चल थाने। 1 मिनट, या खाट तो भीतर धर आऊँ। जल्दी धर के आ, चल। खाट ले। बे, चल बाहर, आजा, थाने चल। आपने पता नहीं गांव में कर्फ्यू लग रह्या है। सुनो, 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 गांव से कर्फ्यू हटा दिया गया है। हर व्यक्ति इधर उधर घूम सकता है। दादी माँ, दादी माँ, डीएसपी बण गया मैं। दादी माँ, ये ले मिठाई खा, मैं डीएसपी बण गया, दादी माँ। अरे बेटा, डीएसपी बण गया, भगवान तन्नै तरक्की दे, भगवान तन्नै पटवारी बणावै रे बेटा। ए, कर्फ्यू तो खत्म हो गया यार, इब तो थोड़ी देर घूम लियां हवा में। अबे चुटकले, क्या हाल है तेरा? हैं? इस आदमी ने तो मेरे ती चुटकला ही समझ लिया भाई। खैर कोई बात नहीं। इसने मेरे ती चुटकला समझा क्यूँ? खैर इस ताऊ तै पूछूं। ताऊ, ताऊ राम राम। राम राम बेटा, राम राम। ताऊ, मनै एक बात तो बता दे, ये सारे मनै चुटकला समझै गाम आले, अर मेरे पे सबतै ज्यादा चुटकले क्यां तै बणै? टिडी डिडा डिडा डिडा। टिडी डिडा डिडा डिडा। मुंह पे क्यां तै खस रह्या ताऊ? सबसे ज्यादा चुटकले तेरे ऊपर ही क्यों बणते हैं? सोचता हूँ। अच्छा तो बेटा, तुम मेरे को एक सवाल का जवाब दे। हाँ ताऊ, पूछ ले ताऊ। मेरे घर में पांच आदमी हैं। मेरी पत्नी, दो मेरे बेटे, एक बेटी। तो पांचवां आदमी कौन? कौन पांचवां आदमी? टिड़ीड़ टाड़ा डाड़ा, पांचमा आदमी। टिड़ीड़ टाड़ा डाड़ा, पांचमा आदमी कौन हो सकै भाई? टिड़ीड़। मुंह पे तो ना खासा ताऊ। पांचमा आदमी। कोनी बेरा लाग्या बेटा? ना ताऊ। पांचवां आदमी मैं खुद होया। ओहो, या बात ठीक, पांचमें आदमी तो आप होए। मैं तो सच्ची में चुटकला हूँ, पागल हूँ। इब मिल गया मनै जवाब, इब मिल गया जवाब मनै, सबतै ज्यादा चुटकले मेरे पे क्यों बणै। अच्छा ताऊ, राम राम, चालूं मैं। टिड़ी डडा डडा डडा, टिड़ी डडा डडा डडा। अबे ओए छज्जू, कुछ समाधान हुआ? पता चला तेरे पे सबसे ज्यादा चुटकले क्यों बनते हैं? हाँ भाई, इब तो पता चल गया मेरे पे सबतै ज्यादा चुटकले क्यों बणै। अच्छा देख, तू मनै एक सवाल का जवाब दे। मेरे घर में पांच आदमी, मेरी बीवी, दो मेरे बेटे अर एक मेरी बेटी। पांचमा आदमी कौन? बता, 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 फंस गया नहीं? नहीं पता चला नहीं? चल मैं बता दूं तनै पांचमा आदमी कौन। पांचमा आदमी आपणे गांव का ताऊ शोभा चंद। टिडीडिडा। अच्छा भाई, तो करां जाऊं मैं, फिर बाद में बात करांगे, जरूरी काम है। टिडीडिडा, डा, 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 डा। टिडीडिडा, डा, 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 डा। टिडीडिडा, डा, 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 डा। ए भागवान, भागवान। अजी, क्या है? मेरे को एक सवाल का जवाब दे दो। क्या है, बोलो। अपने घर में पांच सदस्य हैं, एक तो तू, दो बेटे और एक बेटी, पांचमा आदमी कौण? नालायक, पांचवें आदमी आप ही तो हो। तेरे कान पे मारूंगा दड़ा के, पांचवें आदमी तो आप होए। पांचवां आदमी तो अपने गांव का ताऊ शोभा चंद होया। मर जाणे, एक तो घर में घुसता नहीं, कुछ कमाता नहीं, कुछ धमाता नहीं, ऊपर से उल्टी सीधी बातें करता, बकवास करता है। तन्नै मेरे तै मर जाणा बोल्या, गाली देई। या गाली तो बहुत उल्टी गाली हो है, मन्नै बेरा लाग लिया। तन्नै छोड़ूं थोड़ी मैं, इब तन्नै पीटूंगा मैं एकदम तै बुरी तरियां। अरे मार दिया रे। अरे मार दिया। अभी पुलिस को बुला के लाती हूँ। क्या तकलीफ है? अभी जा रही हूँ मैं। तुझे छोड़ूंगी नहीं। बिल्कुल नहीं छोड़ूंगी। टुकड़े टुकड़े करके मुस्कुरा के चल दिए, दिल के टुकड़े टुकड़े करके मुस्कुरा के चल दिए। ओए चल, ओए चल थाने में, तेरे को कव्वाली गाणी है। चल, साहब ने बुलाया तेरे को, चल। अच्छा, या बात है। फिर तो चलो, कव्वाली गाणी है जी, कितने दिन होगे मन्नै तो गाए। अब तो एसएचओ साहब भी सुनन लाग रे हैं टेप रिकॉर्ड लगा के, खुशमिजाज हैं जमाए। ओए, कान पकड़ ले ओए। मैं तो कव्वाली गाने के लिए आया हूँ जी, आपने तो बुलाया था थानेदार साहब जी। और तूने अपनी पत्नी को पीटा, कव्वाली तो तेरी मैं गवाऊंगा। नहीं थानेदार साहब जी, नहीं जी, मर जाऊंगा जी मैं तो। हाय मर गया, हाय मर गया थानेदार साहब। और हाय मर गया थानेदार साहब, क्या करो? बुड़का मार लिया। हाय थानेदार साहब, बुड़का मार लिया। हाय बुड़का मार लिया थानेदार साहब ने। पहले तो तू ये बता कि तूने अपनी पत्नी को क्यों पीटा? साहब जी, मन्नै तो वा अपनी समझ के पीटी थी, मन्नै के बेरा था वा सरकारी लिकड़ेगी। दीवानों से